Кин ЖКХ пумысен сюлмаське, кин сюлмаське нылпиосыз сярысь. Марина Галичанина туж сюлмаське, нылыз визьмо но тазалыко мед будоз шуыса. Соин ик со Кузебай Герд нимо гимназие сётӥз Русланазэ. Со сярысь учкомы сюжет. Люконтэм эшъёс Руслана но Аэлита школае но ӵош мыно, одӥг парта сьӧрын пуко, урокъёссэс лэсьтыса, нош ик ӵош шудо. Школае ветлон сярысь валанъёссы гинэ уг тупало. Лучше в школе. Почему? Не знаю, там не нужно спать. Я спать не люблю. Ты спать не любишь? Я колбаситься люблю. А мне кажется, лучше в садике, потому что после школы хочется спать, а ещё надо делать уроки. Руслана, тодмо кырӟасьмылэн, Марина Галичаниналэн нылыз, туэ нырысетӥ классэ мынӥз. Егит анайлэн сюлмаськонъёсыз будӥзы. Вот со мынам туж бадӟым шумпотон, мар-а ни шуом, вот. Ну, со мынам единственное, али, да, али, да, али. Единственный ныл мынам. И милям номырез но ӧй вал. Вот ми басьтӥм тани вот, письменный ӝӧк басьтӥм выль но, пукон басьтӥм, собере рюкзак басьтӥм, мар-а ни сое? Яблоко есть? Ӧвӧл. Иди, мынэ ни. Иди, басьты. Вот. Ну, кызьы шуом, тетради, карандаши, ваньзэ ми басьтӥм. Выль школьной форма басьтӥм. А малы со туж шумпотэ? Руслан, малы шумпотэ? Ну, солы, малы шумпотэ? Быдэс ар ми мынӥсько, ветлӥды садике, да, ведь, тоже Кузебай Герд нимо садике. И вот отын кулэ ини изьыны. Да, а таяз арын уже школае мыныны, изьыны кулэ ӧвӧл ини, и солы именно туж бадӟым шумпотон, мар-а ни, что... Тихий час уз лу. Озьы, озьы, тихий час уз лу. И со до того шумпотыса, шумпотӥсько: «Ой, мама, мама, отын изьыны кулэ ӧвӧл ни». Кулэ ӧвӧл, мусое, шуисько, вот. И со это. Туала дышетскон программа капчи ик ӧвӧл, соин нылпиен ӵош анайлы но дышетскыны луэ. Тужгес валтӥсез оценка, оценкаос ӧвӧл. Главное, чтоб солы кельше, мед кельшоз школае ветлыны, дышетскыны именно. А тон дась вот, тон астэ валаськод-а, тон нырысетӥ классын дышетскисьлэн анаез. И тӥ, тон нуиськод вал нылпидэ садике, басьтӥськод вал. Да, вот, а табере вот урокъёссэ лэсьтоно луод. Ну, конечно, со милям тоже главная задача, мед юрттозы солы. Мед юрттомы. Да, мед юрттомы солы, потому что программа туж зол. И мон точно тодӥсько, что без нашей помощи всё равно, кызьы шуом, секыт луоз, да? Секыт луоз. Ну, не только, наверное, нашей, ну, каждому ребёнку сейчас программа быдэс школаын туж зол, и мед родительёс юрттыны кулэ, точно, точно. Одно ик юрттом. Кызьы, со ведь милям. Марина нылзэ Кузебай Герд нимо гимназие сётӥз. Удмурт кылэз школаын дышетыны аслаз луонлыкез ӧй вал, нош нылыз трос кылэз мед тодоз, шуэ со. Одӥг, кык, улэсь, вафелька, ватрушка, перепеч. Ну, мынам карт бигер. Мон удмурт, озьы ведь, и мон малпасько, мед дышетскоз выль кылъёс. Ой, выль тодоз, мед тодоз выль кылэз. Да, мед тодоз выль кылэз, мед бигер кылэз, мед удмурт кылэз, ну, мед ӟуч кылэз, англи кылэз. Руслана уг на тоды, кин луоз будыса, али солы визьнод люкано. Со одӥгзэ гинэ умой тодэ: анаез но атаез яратоно нылзылы котьку юрттозы.